Hkristu hta kandum kandum da masha ni yawng hpe ngwipyaw nga u ga, ngu na shakram ai. Dai hpawt ngai hte rau sha, kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, Yehowa hte rau nga ai ni, ngu ai ga baw npu hta, rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Rai yang gaw, dinghku langai mi hta e kashu kasha ni a pyaw dik htum ai ahkying aten gaw kaning re ai aten ta nga shaloi, kanu kawa a shingawn kata hta kanu kawa hte rau nga ai aten gaw, kashu kasha ni a matu hkrak dik htum ai, pyaw dik htum ai aten langai mi re, ngu hpe chye na lu ai. Dai gaw, kamsham ai Karai Kasang a kasha rai sai anhte ni na asak hkrung lam hta mung, anhte kadai hte rau nga ra ai ta, ngu shaloi, Karai Kasang hte rau, dai Yehowa hte rau anhte rau nga ra ai ni re, rau asak hkrung ra ai ni re. Rai timung, dai ni anhte Hkristan kata hta e, Hkristan hkrai gaw re ai, rai timung, Karai Kasang hte rau nga ai ni hte, Karai Kasang hte rau n nga ai ni, ngu ai hpan lahkawng hpe anhte mu lu ai. Rai yang, Hkristan shada rai timung, hpa majaw shada da ngai hte ngai na asak hkrung lam ni, dinghku ni hta e, hpa majaw shai hkat ai, hpa majaw n bung hkat ai. Hkristan ni shada rai timung, hpa majaw marai langai mi kabu timung, marai langai mi hpa majaw n lu kabu ai. Marai langai wa mi lu shakawn timung, marai langai wa mi hpa majaw n lu shakawn ai. Madung gaw anhte kadai hte rau nga taw nga ai, ngu ai ntsa hta, anhte na asak hkrung lam ni shai mat ai re. Dai gaw, Chyum laika langai mi hpe anhte madat hkam la ga. Amo laika daw kaba 5 kaji 14 hta e, nanhte ahkrung nga lu hkra, kaja ai hpe tam mu, n kaja ai hpe koi kau mu, dai rai yang, nanhte tsun ai hte maren, zaw nawng zaw wa up ai Karai Kasang Yehowa, nanhte hte rau nga na ra ai. Karai Kasang hte rau anhte hpa majaw rau nga ra ai ta, ngu shaloi, Karai Kasang hte rau nga ai ni gaw, Karai Kasang gara hku ra ai ngu hpe chye na ai. Karai Kasang a nsen hpe chye na ai hta n-ga, Karai Kasang sharawng awng ai lam kata hta, Karai Kasang a matsun ai lam woi kata hta asak hkrung ai majaw, shanhte na asak hkrung lam ni gaw galoi mung shaman chyeju byin taw nga, kaning re ai ahkying aten hta rai timung, chyeju shakawn lu ai. Kaning re ai ahkying aten hta rai timung, kabu ai lam hpe hkam la lu ai. Masha ni n lu shakawn ai aten hta rai timung, Karai Kasang hte rau nga ai ni, dai Yehowa hte rau nga ai ni gaw shakawn lu ai. Dai Karai Kasang hte rau nga ai ni gaw, kaja ai hpe tam nna n kaja ai hpe tawn kau chye ai. Rai yang dai ni anhte law law wa gaw Karai Kasang myit ra ai lam hpe anhte gaw n chye ai, n tam ai sha, Karai Kasang hte n htan shai, mungga hte n htan shai ai lam hpe sha, dai ni anhte law law gaw tam chye ga ai. Dai majaw mungga hta tsun ai gaw, nanhte ahkrung nga lu hkra, kaja ai hpe tam mu. Kaja ai ngu ai gaw dai mungga hpe tsun ai. Dai Madu Yesu Hkristu a hkang da ai dai mungga hta anhte asak hkrung na hpe tsun ai. Kaja ai lam hpe anhte shakut na hkye hkrang la lu ai n re ai rai timung, Karai Kasang a kasha rai sai ni, Karai Kasang hte rau nga ai ni gaw n hkru n kaja ai lam hta n hkawm ai. Mai kaja ai Karai Kasang sharawng awng ai asak hkrung lam hta asak hkrung ai. Dai Karai Kasang hte Yehowa hte rau nga na, dai mai kaja ai lam hta asak hkrung ai ni na shawng lam gaw, kaning re ai ahkying aten hta rai timung, dai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn lu ai hta n-ga, kaning re ai ahkying aten hta rai timung, dai Madu hta kabu gara nga lu ai lam re. Ndai gaw anhte na asak hkrung lam hta shai mat ai lam re. Hkristan re ai Karai Kasang hpe nawku ai ni hkrai shada rai timung, n bung ai lam gaw ndai majaw re. Anhte kadai hte rau nga ai? Tinang hkrai nga taw ai i, shing n rai yang, Karai Kasang hte rau nga ai? Dai ni law malawng gaw tinang hkrai nga ai ahkying aten law chye ga ai, dai ni anhte gaw. Dai ni kashu kasha ni mung, kanu kawa ni hte rau nga ai aten shanhte hpa myit tsang ra? Shanhte na ra ai lam yawng mahkra, kanu kawa ni mu ai, chye ai, kanu kawa ni lit la ai, kanu kawa ni lajang ya ai. Dai majaw shanhte na asak hkrung lam hta e myit sim myit sa ai hte hpa myit ru myit tsang n nga ai sha, kabu gara hte shanhte hkawm lu ai, sa lu ai, asak hkrung lu ai. Rai timung, kanu kawa hte rau n re ai ni na asak hkrung lam gaw, lam shagu hta myit ru myit tsang ai lam law ai, hkri ba ai lam law ai. Dai gaw, kanu kawa hte rau nga ai hte n nga ai a shai ai lam gaw ndai re. Dai zawn sha, Karai Kasang a kasha rai sai anhte Hkristan ni mung, Karai Kasang hte rau nga ai i, n nga ai i, ndai anhte na asak hkrung lam hta ahkyak ai. Anhte a dinghku nta masha ni Karai Kasang hte rau nga ai i, Karai Kasang hte kaga ga rai taw i, anhte chyoi ai hku anhte asak hkrung taw i, Karai Kasang hte Yehowa hte rau rai nga ai i ngu hpe, dai ni anhte na asak hkrung lam hta karan ginhka let chye na na matu ahkyak ai. Karai Kasang hte rau rai nga yang, anhte na asak hkrung lam ni, nang hpa n tsang ra sai, nang hpa n myit pu ra ai, anhte hta ra ai, nang ngai hta ra ai, anhte a dinghku hta ra ai, ra kaji ra kaba mahkra hpe Karai Kasang mu ai, chye ai, Karai Kasang lajang ya na re. Ndai lam hpe anhte hkam la lu ai shaloi, anhte na asak hkrung lam hta ru ai yak ai aten law ai rai timung, nga ai rai timung, ndai hta, dai Madu hta kabu gara hte anhte lai di asak hkrung lu na re ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, mungga hta tsun ai, dai rai yang, nanhte tsun ai hte maren, zaw nawng zaw wa up ai Karai Kasang Yehowa nanhte hte rau nga na ra ai. Anhte ni gaja wa dai Madu a myit ra ai lam hta, Karai Kasang hte rau asak hkrung nna, Karai Kasang hta mungga hta tsap let, dai Yehowa hte rau nga ai rai yang, anhte na asak hkrung lam ni hta e, galoi mung myit sim myit sa kabu gara chyeju hpe hkam la lu hta n-ga, dai Karai Kasang myit ra ai lam hta asak hkrung ai ni hte rau mung, Karai Kasang galoi mung rau nga nga ai. Karai Kasang hte rau nga ai asak hkrung lam gaw, anhte kamsham ai Karai Kasang a kasha ni, Hkristan ni a asak hkrung lam hta hpa hte mung galai la n lu ai, ngwipyaw simsa dik ai ahkying aten ladaw asak hkrung lam re ai ngu hpe mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, anhte langai hpra mung, dai Karai Kasang hte rau nga ai asak hkrung lam hta, asak hkrung ga, hkawm sa ga, Karai Kasang hte anhte hte kaga ga n re ai sha, Karai Kasang hte rau galoi mung rau asak hkrung ai ni tai ga, ngu na mungga hte n ram mi n-gun jaw ai. Mungga hkam la na lu sai yawng hkra hte a ntsa, dai Karai Kasang kaw na ngwipyaw simsa kabu gara ai chyeju tut nawng e hkam la lu u ga.